Сыктывкарын нуӧдӧны уджъяс «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын. 10 пиысь ӧти ин дась нин Эжваын. Ставнас республикаын лӧсьӧдасны 62 общественнӧй ин. Челядь да том йӧз творчество дворец дорын серпас вежласьӧ быд лун. Площадка дасьтісны тані вежон сайын. Проект серти лӧсьӧдны кутасны кык воӧн. Таво гожӧм выльмӧдасны пыранін, 25-ӧд воын лӧсьӧдасны дворец сайын сквер. И карлӧн лоас нӧшта ӧти мичаин. Буретш сы вӧсна гӧлӧсуйтісны йӧзыс. Это как дома, ну, для кого-то ремонт. Кодлыкӧ ремонтыс гортад пӧжар кодь, а кодлыкӧ выльмӧдчӧм. И ми виччысям: выльмӧдасны, сувтӧдасны забор, сідзкӧ уджыс мунӧ. Виччысим во чӧж, полім весиг, мый жӧ лоас тані. А лоас мича площадка, югыд бияс, шойччанін. Ӧшинь сайса серпасъяс вежсьӧны сизим во нин. Юркарын тайӧ каднас лӧсьӧдісны 58 йӧзаин. Скверъяс, паркъяс, податуйяс. Проектлӧн могыс абу сӧмын бурмӧдны карса гӧгӧртас, но и мед йӧзыс пырӧдчасны тайӧ уджтасӧ. Та йылысь висьталӧ гӧлӧсуйтан рейтинг. Карсаяс дасьӧсь отсавны мичмӧдны чужан карсӧ. Благоустройство — это очень актуально. Ми чукӧртім 31 сюрс гӧлӧс. Воддза вояс серти тайӧ ыджыд лыдпас. Лӧсьӧдны карса гӧгӧртас — зэв бур делӧ. Карыс быттьӧ ичӧт, но йӧзыс корӧны, медым сійӧ лоис ӧнія кадся карӧн. Полярнӧй кытш сай — Енмам Иверскӧй образ приходлӧн сквер. Гӧлӧсуйтӧм серти лидер. 4 сюрс сайӧ морт ошкисны проектсӧ. Уджӧ босьтчасны локтан воын, дзоньталасны податуйяс, югыд бияс, садитасны пуяс, сувтӧдасны лабичьяс. Этот парк делали всем городом. Парксӧ лӧсьӧдім ставӧн карсаяс, 15 во сайын вичко лэптім. А парксӧ эгӧ, сійӧ муниципальнӧй, абу вичколӧн муыс. Ми пуяс садитлім, окота эськӧ унджыкӧс, медым тані аллея вӧлі, медым паркӧ волісны воркутасаяс. 24-ӧд воын лӧсьӧдасны 100 территория. 62 йӧзаин да 38 йӧр. Контрактъяс кырымалӧма быд объект серти. Но ӧні мунӧны на дасьтысян уджъяс. Ӧти проектлӧн шӧркодь доныс 5 миллион шайт. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» проектӧ пырӧдчӧмыс веськӧдлысьяслы чайтчӧ дзик ӧти позянлун, медым лӧсьӧдны-мичмӧдны йӧзаинъяс да керка йӧръяс.